请大家同心默祷。阿门。哈利路亚。Tada mikansiya to kalacecay no mita, itini Kawas. Itini ngangan ni Yis, pasatapang to siwkay mita, sampika. Toro so'ot toro toro, 333首。有翻译吗？ Haleluya. Haleluya. Tada mikansiya to Pilipos to Kawas to awas no mita, tayni o niyam nira, tongal no mita sato sa i kiwkay, tayni kini capi, tayni, ay, malitengay kako tikasan, perpon sa kita, tayni, ni Ta'ong, ni Aolis, to ngangan ni Kawas. Tadam, ato nai makahayap, faloco' no mita, ato nai makilim no Kawas. Saka, ira to a sasowalen haw i, itini to a minokayan a rakat, ko ica, polo', tamdaw hananay, itini matiya to a minokayan no, ci'elangay a tatirengan no mita, no ta'orip, no sita. Taman haw i, tamdaw aca. Sanga'an ta ko loma', saka pinokay tayra i loma', caay no kana. Tamdaw sa pakiraay. Arateki, dapi sa iraran kami. Ari ka tatodong. Samani arateki, loma' haw i, cong ira pin iraran. Ani pataki, ute sato ko roray i masiranan. Sa, sapakatahay i loma', loma' kita. Mangalef kita malitengay to. Taytayal sa haw, ating kasidaran. Ciwcing to a sa'osian anini. Nengneng anini, nengneng haw, paket. Loma' sa kita tayal. Sinaway kamanan haw. Icowa misinaway ka, pama ata kita tayal, papahay ako. Caay to, awaay ko olah. Sa kansiya. Anini pipahanhanan no mita. Itini kita i omiya no Kawas. Sapinang to sowal no Kawas, misilsiw. Olahan no pinokayan no mita. Sanga'ay tatengan. Haw, ano ko haw, so, i, pataheman. Oya ko na, o pasasa ano apo, loka. No mita haw i, wawa no Kawas haw ira, ay, pakoni no Kawas. To pinokayan no mita, no sa'apang, ano ya, ano ma. Nengneng han kita itini, Yohani ten. Yohani ten, ciw yon siw. 约翰福音14章第6节，Yohani ten, ciw yon siw no, 第6节, polong sa kami sa'osi, 大家一起读，预备，sa'osi. 耶稣说：“我就是道路、真理、生命，若不借着我，没有人能到父那里去。” Inian haw, palimo'ot to no Yis to sisiw nira. Ano, saka itini ira takowanan, ano mata, samaan kako hananay haw i, 'Imah kako, 我就是道路. Masaka'orip kako, 真理 kako, sa, ina, pararan ni Yis. Kitanan, tayra a kingko, kanya a lalan, na. Hatini to pakafana'an ni Yis to, 'alomanay kita ko kiya, wawa no Kawas. O kita hananay wawa no Kawas, mafana' kita to sowal ni Yis. Olahan kako sa ci Yis. Itiniay i kimad, o sowal no Kawas ko nitooran no mita. Ha. O saki nan a lalan, 真理. Ona saki no a kimad mato no Kawas, iraay ko 真理, ira. 真理就是真理. Iraay ko saka'orip. Sa, ano to ka itini. Kona polo' haw. Cowa ko tatayal kamo, cowa maan mako sa. Pakafana' ni Yis to kitanan to hatini. Sa itini kita a ma'orip, minoskal hananay haw. Iraay ko 科技发达 hananay. Mafokifokil kita sowal han ko GPS. 我要到哪里去？ 好，到那个嘉平去。 Pakafana' kira kiso. Yo to siya. Enet, enet, hansi, mafana' kan enet, ha. To, mita. Anca i, 导航. Sowal kiso, tayra ko singko. Han kira kiso. Enet, enet, han mita. Tayra ko, tayra ko. Taneng to no tamdaw anini, i sana. Kaniya kita malitengay, mako GPS, mafokilay kita. Sa ci Tosiya ya, maan malitengay. Oniya i, mafokilay to GPS. Sowalen haw i, mafokilay to nira. Kora 导航, samaan i, 咬字不清, wafi. Caciyaw kita haw i, no mangawa'ay a sowal haw, caka hapinang mitengil no 导航. Cikeran, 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 cikeran. Sa i sowal to siya, tapi, to to mikalay ka. 他就不跟你顺路了，这是巴拉卡达利亚的说。 一个轿车能载七个人吗？怎么样？不是啦，七个人。 Ira to ko no mita, malitengay a caciyaw, no mangawangaway to, 咬字不清. Sa, itini sa, ira ka ko 导航. Mita i, haka to ci Yis, misanga' to 导航 no mita. 道路, lalan kako. O lalan ci Yis, maka ko kapana. Yan to, 导航 han to miso, 道路. Tala cowa 教会. Anini, 今天 导航 no mita matama, ako 导航 no mita, mitiso kita. Ay, 教会, kiwkay. I kiwkay ira ko kimad, o saka'orip. Ira ko siri. Roma, pitoran kiya. Maka, ay, ako kiwkay nira. O, hatira, manga tini 罗马天主教嘛，他们的教会啊，非常堂皇啊。Cowa ano awa ko siri no Kawas, ano awa ko siri no Kawas, cowa mamaiting ora kiwkay kitanan. Maan hatira ko sowal, ira to kafana' ni Timote to kitanan to hatini, tenangan ta. Maan sa ko sowal ira, 提摩太前书，提摩太前书， 3章15节，提摩太前书3章第15节就写，哎，我指望快到你那里，所以先将这些事写给你，15节。 倘若我耽延日久，你也可以知道，在神的家中当怎样行，这家就是永生神的教会。好，那给他们说的这里，提摩太，ona loma' i, o loma' no Kawas, ona kiwkay, 教会已经指定了。 Pasifana' to no Kawas, no Kawas kita, no Yis kita. 我的道路就是在教会。Kita anini tayni kiwkay, kay to Kawas a mitiso. Kitanan, ansiya, madodo, hay kita ko GPS no Kawas, 导航 no Kawas, hay ini kita kiwkay. Samaan ona kiwkay, ira ko 真理. Ira ko sowal i, ira ko sowal no Kawas, ira ko siri hananay, sa, pakaso'elin kita to ngangan no Kawas haw. Konini, maremeday konini. Tada maremeday kita anini. Saromi'ad kita. Nano papacem, itini to kita. Hay, kora cikang, 1个小时上午，下午1个小时。 Ora masaparo to miso ko kimad no Kawas mato, maparo miso, paro to miso. Kaka, kaisa Kawas. Kaka, ya ko siko, ko Kawas, misanan. 怎么样，你遵从他的道。他的 GPS，神的 GPS 就是真理，教会。Tayni to no kiwkay, ona kiwkay, o loma' o mako, 教会是神的家。 Sa ko ci Timote, matira ko saan ko sowal ni Pawlo tora ci Timote, ano maososoy kako tahira haw, haratengen to. Samaan ko harateng ako namo, samaan ko naloma', ira ko harateng, so'elin o no Kawas a loma', 是永生神的教会，有真理。好，这样子，kita 回到神的殿，一个礼拜在那个上，你做做做，还是不累？ GPS 个好，才刚刚 itini a, to tona'an so'elin. Aw, 一个礼拜 samaan ko tayal no miso, samaan ko demak no miso. Mahaen ko, kona 一个礼拜 haw, 6天工作。 GPS no mako, mako tayal so, 安息神的。Ay, niyay kita, 神的家，教会。Hatira ko pa'icel ni Pawlo tona ci Timotean. Sa itini kita, maharap kita. Mapapinoay kita. 我们受洗了。Itini kita, o miso ko to no papotal kita. Miso ko no papotal. Miso ko no keri para pamilya kita. 我们是与神同国，是神的家。Saan ko sowal ni, nengneng i Efeso ko sowal ni Pawlo, 再翻开以弗所书，Efeso 二章，第二章，以弗所书的 第2章19节。Polong sa kami sa osi. Ano no Roma, Roma, no Amis, ano Amis. Wapin sa, wapin, wapin. 以弗所书第2章19节，在新约的270页。Ita sa o si, 这样你们不再做外人和客旅，是与圣徒同国，是神家里的人的百姓。Mapa'inohay kita. O no Kawas to a tamdaw kita. Ora ko maan to Kawas, tiso kako. Itini i masarongay to no kakarayan kita matini. Hapinang ko kinokay no ta no ma. Itini kita hapi to no takot to no ta. 我们信耶稣这么久，好，我们既然是约翰，你知道我们都快还没到100周年。 Mano 100周年, mihaen no Kawas tayni, itini i Songko tano, ako tayni kitanan. Koya, 100, 100. Manimaan kita, miharateng kita. Cima to Kawas, pitoor malitengay kita, ako namo. Samaanay ko keri nira, harateng kita. Roma salikaka malitengay to. Mako patay, mako to mita to tini. Sowal no miteng, pati to mita. Itiya haw no lalan no tati, kawali kano. Sa, itini haw i, ira ko niyaro' no mita itini. Ira ko haw i, ira ko patireng sa to kiwkay. Itini haw i, nengneng han i, 家庭也有教会，盐滨八边和平。 那双北的政工所呢，最多教会的是在哪里？和平里上，感谢主，大和平。Haratengen kita ko roray no malitengay tiya. Cimata han no malitengay, misorak kako. Anca i roma pariwrong han, nani riya. Anca i so'elin to haw i, laliling sa ko malitengay, sa pimaan, sapatirengaw ko loma', nga mangata no mako ko kiwkay ko sanay. Kawrira, roma anini a citay a wawa, 很笨呢，这个老人，直直的路，这边有教会，这边有教会，那边有教会，那边是个教会， 差不多的钱嘛要建教会，sa ko roma a wawa. Mau kita lihat. Saka hatini, awi, siya may animan ko, pati kita to, kita 没有呢。 Patay. Asa no mita, 没有呢。Roma o hicay, asa no hicay. Aw, misahicay kita, sapatayni kiwkay, sapatireng to kiwkay, sa maan. Samaan hitay. Hatiraay kamo saan. Ay, koya sapatireng no kiwkay. Nga mangata kiwkay nako. Pilihayan nako, saka saan nira. 我要回到家，神的家。Hatiraay ko faloco' nira itiya ho. O roray to ka saan. O, i mana kita, patireng. O sowal no ci Kirisaan, patireng. Mita ho kita, misodak kita. Sa, pila to haw i, 7点. Kayni to haw i, nengneng a matali kita ho. Ira matali haw, mokay kita. Marana, iman, sakimokimon to. Ngako, mita, ano kakankanan, kakaraan, kasasenatan. Hatiraay a mimaan anini, ira ko 回家, 回家. 没有啊，很轻松啊，你不娃娃，因为老人很笨。我有打算干嘛呢？他们没有想出当初什么那个，他什么你这里人不要了，人家当然没有灯啊，改来了嘛，鼓励。Hatiraay，所以我们有心啊，这人能够丢在那，真的没人能丢在一代。 这是嘛，一年来都告诉我们的，这个不好，真正的实实在在的，我们用我们的血汗来建立教会，神的家，有真理的教会，有圣灵的同在。 Sa, nga'ay ko pilihay nita. Nga'ay ko pitengil nita to tima i Kawas. Sa, itini, masoksok kita. 在浪漫人都在都市啊，都在都市。 其实为什么会合并？合并的地方就是人数很少啊。好，人数很少，就是每个年会也好少，买来都，不要讲两年了，75岁以上的人民。 哎，马路来人都，马路说呢，我的这个人物见证哦，只是你，长老你大概要你上面要你们，哇，什么人都不能来掉，上不上了？哇，那个不会，你好你，你还在干嘛？ 大家都弄，勇敢啊，大家。感谢主。然后趁着白日都做主工，上上。Kalinting ho, mangkora 白日, tahina, mangkora tahina, 就是你健康的时候，你那能啊，matayal, oya tayal ya, kita anini, oya, matayal kita to omian Kawas. Kita 做圣工, anini, makin tayo Kawas. 不，他带领你们到你厉害。我们不是白会来到主教会，不是，我们是在做神工。 Nani kita mitengil to kimad kita sa haw, hamara, saan kita, kami sa ayaw to akoma, kita, 现在的时代很恐怖，很恐怖。Kang ayaw kita, ako ra ko, 那个亚伯拉罕他们全部这个 国家怎么来？一定要哦，上我们以色列人，这个是慢慢的上。那个他们民族 ano patapatay sato, nengneng han ko, ano ya awas ko ama, o ina sa, nengneng han i. Nanom han ya ko isi-isi no ko cikcik. Nanom han ya ko papa. Rami-rami ko tira. Sila ka, ano to? Cima, ira ko sowal nira. Ira, niyam kami, mipatay kami, mipatay ci Yesan, pakoya kami, 罪给我们, ira, nira anini, 罪在他们的身上. Mapatay ci Yesan sa manengneng, ira sa ci Yesan. Itiya to, samaan. Tolo cira anini, no mihaw, no miyo. 中东战争呢。Maraw to miyo ya, singata. Ano to, ko, wawa, kamangan. Wali singata haw, tengteng han patay ni tira rodan, kara sitayan. Paka'awas ko ako ma. Mi'awas to, dihini, sato paka'awas, wali, wali sato ci mamo, ci Api. Titira no papiro. Ko ciya miyoran na, ci mamo sa ayaw to ata. Hatiraay to tolo no, Mariyangan, micowaangay to sowal no Kawas. Sa, kami, kami to, nakawang ko ra hatira araraw, hanya tira. Sa itini kita sa, 感谢主 kita. Ira ko rey no Kawas a mikapot kitanan. Mita Israel ma, mamenengan no mako FP. Mikinkiw ko ra ta hakasi kitanan. 真耶稣教会的10条诫命，mako to, ano 真耶稣教会，它是外教会的哦。哦，sowal no 牧师 no 外教会，你听听，包括什么真耶稣教会啊，学修， 很不学修，但是道理不一样。为什么？没有圣灵啊。Awa ko Seyrey no mira i, ira so pakafana' to ko taneng sa nira. Itini i sa nira ka, ya so'elinay Seyrey haw, 就在我们真耶稣教会 sa nira. 真耶稣教会不是假真耶稣教会，不是假耶稣教会，不是。 So'elinay, 平平文的 mako 已经研究到第八条了。Mako ko, ano 真耶稣教会有圣灵、受洗、洗脚、圣餐，他们都研究到这个地步。 Moho, 原来把这一个读完了，怎么样？然后说的话，然后我的圣餐会建立起来。Ona to ko sona ko haw ma, tomireng, 'ataraw 会建立。 Nengneng han ta anini, o mita 真耶稣教会在台湾，还在外国啊，5万多个，以前就讲的是5万多名，5万多名的信徒，他们怎么依然一路拜一路拜，蛮平安的。 你知道还有拜在外国啊？Amaliki no, saka tongoman ma a salikaka ita hawi, harap hawi ita salikaka to, pakayni to no, hatira ta ciyaw. O roma haw i, manengneng ita ko salikaka, harap pinto saka tayni kiwkay haw. Tayni ita haw i kiwkay haw. Anini kiso tayni saw. Ma'ay han ko sowal salikaka, tengilen namo. Haw cangra, ma'ay han tengilen nira. Anini tayni kiso han ko salikaka, anini kiso ko miso ita. Ma'ay han. 常常打破一下，我也不知道你要怎么回答呢。真的，阿爸阿姆的笑。哈利路亚，感谢主，哇，很不舍得啊，不舍得，他很久没有看到。 啊，你那个时代呢，不能这样讲，刺伤他的心啊。哎，哈利路亚，感谢主，哇，感谢主，啊，非常不要讲很多话。啊，你带你去算了。 Ira to, samaan. Ora sowal nira, hay coci. Ira to salikaka to artinya. Ora to pahay niya. Niyokay to. Ora pahay niya. Ito sowal to awa niya. Ira sowal niya haw i mararom ko harap nira. Napasing niya to. Sisiriyan to, saan ka pa'inay. Harap ira to, caka tayni to kan. Ira to haw i, sato haw sisiriyan nira. Nokay ko aka, samisi, caka pinokay. Mapatay to, papasang, ira to wawa pinokay. Saan to, saan. Soko, misowalan to, papasang, ira haw, misowalan to kan, saan ira haw. Ira to haw, 所以 harap to mitatem ita salikaka, ya 姊妹。Cira haw i, pahan to tayni, pakokomaay sanay. Ora salikaka. 所以 Misongot tayni to kan. Ora sa. Ya salikaka tiya hay to cira, kaen ko marok saan. Sowal, ya, 来得及吗？Matama han ko sowal. 来得及。Mana han ko sowal, 来得及。Mana han 来得及吗？哎，tama, wa, ay, sa tona 'Amis, 哎，尤其是我们的蔡博士， Matakop han. Matakop han i sowal. Apa kira, ay? 来得及吗？Ora to sa ito, hani, han kako hani. 你看看，从那时你就带动，保卫动，没有回来，没有回来，没有， 在这个带动就干，伤到他的心了。Matoto, kasi matoto nira, ano matoto si kakohani. Yesu hatay keko, 你还要这个，为什么今天我到教会安息日你就讲这句话？ 来得及啊，matakop ko han, 什么 matakop 分。所以 kita 不要论断。人家不学习嘛，他对那个，你们不可论断人啊。O kiso ko mamisaypang ko salikaka. 我们没有资格，我们没有资格 misalikaka ko salikaka. Kiso, 请问啊，要摸摸良心，你是义人吗？圣经有讲，我找不到，世界上没有一个义人，只有主耶稣是义人。 哇，一定要。Tami ko. Tayra sato ko salikaka, sikinsa kami kamo. Tayra to ko kay ano. Aw to tayra, kiso to kay han, to lipay aw to haraw sini. Han sikinsa. 哦，他怎么明明跟你啊，他怎么可以这样论断人呢？ 他本人话而已，你当指示呢，那他为什么要这样讲？只有神，耶稣才有审判，有审判。 所以他恩典的好，到现在也没有很苦，他很苦，没有回到教会。Itini sa i Lalang, sa cikacikay, 这个什么都干什么嘛？ 那个只是我讲什么话嘛，是放在心上。他把别人啊这么说，他没有资格审判你，他读不下。 Hay ko, ari, ari no tinto siya, ari aw. Yokan no maan. O ikinan to cira. Sanay kora, kicoci. Saan tang ikora. Mangarap ko, yokan. Mangisan to, saan sa. Itini kita salikaka. Hanen no mita, kaya itini ya, patinako ni Yis, tinto siya ko ini, nata. Lokaten, ciwko siyo. Luca ko ini, lang singko ito sila sa. Makilang, ito pa, kamana ini. 路加福音的第15章11节到12节啊，其实大概24节，我们的人明白，不到啊，什么呢？ Sa ira ko patinako ni Yis, tora maraperay hananay a wawa. Samaan haw i patinako ni Yis haw, ira ko cecay malikinay, tosaay ko wawa nira. Saka, ato safa, ora safa i, sa. Minanay tina to mira, ira, minanay tina haw i, maharateng haw, ay, nika ko, maraayay, masanay. Ko angkitak to mira. Sori, saan i, han nira ko wama ira. To han nira, pacaysang, rakong. Caay ka idi ko wama ira. Pafeli han nira. Sori, mara to mira. Itini haw i, tapang ta. Hay, itini sowasowal a, ya, ato i, caay ka, awaay ko sowal to, mimaanay ko cima tora wawa toranan a kapah. So'elin haw i, tira cimira haw takdak, 大遭饥荒 a. Takdak haw i, cimira awa to atek, kora payso nira. Yana makapahay ho, o riko nira atek, tina ni mako nira, miyak tora manitenay. Itini aca i, siriko-riko ato sipiro ato i, 大饥荒. Awaay to, mapaliwal to nira ato, sapalisirak payso sapiatak kakaenen. Ira hatin, hatin to ka itira nira samaan sa. Itini to haw masahil to. Pilim sato cingra to Piliponan. Katayra sa pakayni to tiyong. Itira nga'ay to. O 'araway haw, masahil kira. 因为犹太人不敢吃猪肉 kira, makakita to 猪肉 to tiyong. 他不敢吃猪肉 kira. Miyakatanen to no ya, ka'apas kira to ato, maan kora takanen to, to sa. Itiya to masahil, harateng nira, patinako ni Yis to nira. Harateng, ya. Itini na kapah ko i loma' ni. Saan ko misakopangay no wama ni mako. Awaay ko kanikawan itira. Sa ko paro sa nira. Itiya to maharateng, ay, pinokay ko nga'ay. Pinokay ko nga'ay. Maharateng to cira micawkaw. To hasasowal nira amin to mako wama ira. Ay, cinca. Itira to haw i, tayra kako ci ama ni mako, ay, to ko ci papa. Kada mararaway kako. Mararaway kako itini i ta'ayaw no Kawas. Han ako ko hasowal to wama ni mako. Wa, hatira, ay, paro to nira. Anca i, aka to ko karawawaan kako, misakopangay to kako han ko, ko wawa iso. Han nira ko halicay nira ko sowal no wama nira. Wama nira samaan. 天天天天哦，晚上也在等。 Mitala, ya wama, ya, to romi'ad to dadaya, mitala to romi'ad. Samaan. So'elin, mamelaw to nira. Amanakay mati nira. Ay, ya wama mako kinsa. Ano ci Simin, ano ci Simin kira sa. Ora kira, o ya ci Simin. 哇，很有志向，很有志气，我妈一定是他了。所以，然后什么？ Kora wawa 是爸爸向前抱着他的儿子，小儿子，大儿子 hanu mila sa. Aya, kini wawa ko. Samanen pakayni wama. O sowal nira ko sato pangay, "Pakayni ya masoso, aya sini, orong." Han to ira ko sato pangay. Pakimen to tarosak nira. Palimo'an to 大衣，满身，这是外套 haw, masa to, ya, manengneng. Palimo'an to, itini haw ni. Kami na caho ka tahira ko sowal no mama ira, ko caka sowal, ano sowal mama ira ko sowal. O sasowal nira micaho tawani ira, awa ito masowal nira. Aya, o mama ko. Tada o 得罪 nira, 得罪了神上. Itini to haw ni, 我是我吗？因为你是我的儿子啊。Wawa no mako, sa olah no mama konina, ayo no mama, minokayay ko wawa no mako. Mansa konina. Kita sa nina ka. Mararaw kita, mapili kita to Kawas. O Kawas kita kala mararaw kita, samanen. Misawsawan no Kawas ko raraw kita. 我们的神，耶稣的血，A kita mapolong. A 型 kita，如果主耶稣是 A 型，全部都是 A 型，怎么办？Pa'inoan kita 对吧？ 在大水里受洗，洗净我们的罪。所以，Kawas kita kala, caka tawali kita. Imi to no mita ano caay ka sa'asip ko ngangan no miso, 在天上神的名册, ira ko ngangan no miso matiro, ira. Ira i ko wawa itini kakaenen. Tangoray to pikaenen, ya ko wawa i mako itira no. Hadiden, hadiden. 人类到底既然得救，上帝可以先修。Kita sa nira. Itini no mita paharateng no mita. Aka koreng to salikaka. Aka sosatatiya to salikaka. Aka pi 反驳论断 kita to salikaka. 你是完全的了吗？没有。他也是完全的了吗？没有。我们早上起来，这里，itini haw i kofaw kofaw, ta soli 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 na, to mapapay. Sa to kapasa, ano ko sa ko mako, putus, putus tasa, sa mipata, ano hay, papa, kita tira ko sa soli to. 所以，在我们的言语上，一定要有一个能力的。夫妻之间好来好去，我们人生在世短短的几十年，才刚过而已，你看。人到你嘛，每个星期六都要到教会，哪怕是你有很重要的事情， 所以说，你这个星期六不要办什么喜事，什么事。Ano mapatay to, 你们那个行业不要办什么传道，因为安息日是圣日。 这个都星期六，哇，大家听过，我们星期六什么行业，都什么你，还不是你，怎么呢？ 我们上班刚刚好了，时间刚刚好了，我们才要回来了，理由太多了吧？O kita malitengay haw, 那你看，安息日是神定的日子，很好啊，怎么办呢？ Masolotay no wawa kita, ano wawa kita. Sipa'inay to 外邦人，cipa'inay to 迷信家，miningay to 好日子。 如果 tama-tama 都星期六，学校也是这样啊。Tama-tama sa 星期六都要开会。Tama-tama sa, 我们有事情呢，我们要开会呢，han ko 老师。 Mafana'ay to kora ci Akoma. Liwaliwa to ni Akoma ko singko no mita anini. Lasal, lasal to, o po'is to Kawas mita kora. 神的日子已经将要到了。Hatira ko kora ci Akoma anini, 主耶稣还是眷顾我们。因为你的血是我的血，他的血也是我的血。 Hatira ci Akoma, 你那讲是我的儿子啊。为什么看得很清楚？知道他的一举一动啊。Kakono-kono nira, kakono nira. Cima sanay ci Akoma. Ano na haw sisinen haw, lipay haw, takat. Hatira, 在一个礼拜当中，来到了你们，你们到教会祷告，感谢主。 但是, awaay to ko liyongkay nina makasaan salikaka. Mafana'ay ci Akoma milawlaw. Mangalef awaay to liyongkay haw, ana ci Akoma makatongitongi to salikaka. Ina tatahala, tatahala salikaka. Hay to, sorry. 哦，电话来了。还是那一说，还是那一说。 告，告，告，为什么要这样子做呢？这是魔鬼做的呢。尤其是你们为之前的，容易得罪。 所以我们要谨慎。要谨慎，要想一想啊，我是主耶稣的血，耶稣的血是A型，我也是A型，而不是B型，B型，还能怎么做？Ano awaay ko na Kawas ci Yis, ano mako ni Kawas, hay, iraay ko kasensen no mita, iraay ko adada no mita, cima ka caka adada, o pisiping no Kawas koran, 神在考验你，这是我们的功课啊。Saan a, o pisiping no Kawas, 是不是你软弱？ 是不是这样？尤其是约伯，我那主要是约伯啊。Ci Yopo, 为什么大骂？Ano Akoma ci Yopo, 很有名的，还开不到公里啊。 我一直都要当着嘛，ci Yopo, 我感觉你好像也想法，kilim ano Akoma, Kawas. Araway no miso han ci Yopo, 什么呢？ 他是十全十美的人哦。他们说，哎，你们这个长大，因为什么？我还没说起你呢，大家都在保护他，在保护他。 Haya Akoma. 他的生命你不能动，在我的手上，所以 ci Yopo 怎么呢？你要动杀到帮助他，但是手上。 Wala ko tireng. Wala na sa lima. Wawa nira. Papahay to. 为什么？魔鬼要重伤那个老大。哟，这就是教会的那个牧师哦，传道，你看他打。 魔鬼用这种的眼光，外邦人看了，哟，对嘛，ira ko Kawas 你啊，什么这些教会，这些人给我拜你啊。这个就是魔鬼的那个方针啊。 Pili'an nira, saka haw i, ya. Hatira ano to ni Yopo, tahira kamo no han, no tireng haw i, saw, hatira ni ko. Ano to ni to nira. Hatira to ya 浪子回头。我要回家。Minokay kako saan. Itini haw. Sa'osi, ira haw ko hiwawa no Kawas. Copcopen haw no Kawas. No wama ira ko rakacecay no wawa ira. To saan. Sini'ada ira to wawa. Hi, nokay iso. Mafana' to iso minokay. Ko sanay ko, 他的方向没有错。回家的路，哎呀，哎呦，mitikor ci ama nira. Hanen, mita sa nira. Ano sa mamaan ko wawa nira. Isaya nira. Na, caka tora ko paro sa nira. Caka tori, tani patian. Na, ira ko Kawas, 我们每天都为他们祷告啊。每天晚上帮助他们。O misatayal wawa nita, mimaanay masitayal, mimaanay mihotiraay, ano mimaanay to. 都为他们祷告，为教会工作祷告。那今天我们要努力祷告，有真理的教会，有神与我们同在。Ira ko Kawas itini tona 教会。 Mahaenay ko 在上面，这个教会就是神的家。O pino'enan no mita, ira i tada'an no mita itini 悔改，在神的殿里。然后老信徒、老先知，他们都在圣殿里烧香、祈祷、认罪。Ira ko raraw no salikaka haw, 我昨天有讲，山西祭司到那个殿里，给至圣所，你是不能 ko raraw 一样。有，其他人他们呢，他们还到先知面前，到那个祭司面前拜托你呀，还有这样的问题。 你看，我们有罪，有到教会，跪下祷告，谦卑悔改，神就会悦纳，你看呢？Ako ko, ano to no Kawas, tayni a pilih nira. Aka, ay ko, mafana'ay a minokay, ira ko moko yo. Ano sa maan ko 就到 akapit nira, ira ko kaka nira, 让姊妹走的弟弟。 不，他的哥哥怎么样？嫉妒啊！Sowal nira ko wama nira, ha, pili kako, para sa bayi misanan. Ano matayal, icowa i kiso mipatok to siri saw, to kolong saw, sapakanaw to napaka, to matayal ako. Ano, aya, iso. Koninan ho, a caay saan sa, tosa to no miso koninan. Hananay to no wama nira. 这是你的啦，哪里我还要给那个你的弟弟吗？ 没有了。那你让你要买来的命，已经浪费在外面了啦。他没有，那个爸爸没有再给他东西，没有了，一毛钱都没有。Ira sa, papeli ano ko 戒指、项链还是什么大衣，那个白衣服、白衣服， 没有财产，没有给他，这个财产都是你的，ano wama nira. Miso ko lima, 你要怎么做，你要怎么享受，你所 paharateng 的呢？这个财产是你的，他们说嘛， 所以我们不要计较。Aka saan ko ira kita to salikaka, wawa no miso, 为他们代祷，让他们能够知道认识主耶稣是在保护我们，天天在保护我们。 他们的，我们要走的是正路，真耶稣教会有圣灵同在，有真理，到生命在神的手中，那必然能够修正一半。Oras to, perlu masuk ke kita, sampai kita. 307首，307，307首。Kasi, maka Kawas kaya, 尤其是亲爱的, ini kata dengan kita, sila kita tak ada. Kaya no Kawas, 我们只要谦卑悔改，因为耶拿 ora, wawa to nani, itini pakotan, awaay masato, indroang, kasi ya sowal no kakayal, ini na tira panso, tini papahiyan, panso, indroang, 不够吗？还是什么？但是圣经没有讲说他一定要这样子的，只有神，可能搞什么办法一直帮助你看， 只要谦卑悔改，开始悔改，那么他说，大家都就可以了，他们明白，那很顺利。Nah, itini haw i, ko tayal no kiwkay kita. 平安的度日啊，包括唐阿邦呢，就可以大家互相祷告。